Ti sentiri e fokkara kana kisi. Ewa. Mara sentiri wena. Kai tipu i, ai tipu ka nami sou ye. Wani sou ngeni karaom nes na fenini lo. Sipwe karai takani akangare. Fouchata ina ita upwe kapwaraiti ora waiti sou. Wari na chechera wa. Fenini lo. Omo chekore kani chero chero wa wasa sio. Sou. Are sou chero puko. Awa. Ai sou chero wa puko ora. Mata koro fenini lo. Kukukura o. Na sei tiga awe chok kuksipa kukura fekeniki. Kuk reni nana bobo eme. Achana fenini lo. Are kuina pwe pwin, ina pwe pwin. Kapet. Pwin. Kunu tosi pupora soski. Pwiria, e pwin pwiria. Chon. Pwiria. E pwin chon irichokua. Tera kangar. Ina i pwin irichok nasat. Ek sipona kikita. Mete pa pari irichok wake. Owe chero pupuguri kemiu. Ewa. Ama pwi kala focus ngan no focus me nuchua Philippines. Mwa karawa sena tiwa sena. Ai dira sin mo se siriro. Ina iewe wechewe, ina iewe wechewe, ato nei chacho. Sari. Ewa ti. Kise pachora riri chok, chora buchok, na tiweri rom, Nasty Moses. One minute, tobira pu, one minute. One minute. Apu ina sin, ina sin apu kukuro ina wala. Afera apu. Arop sera kia karana. Arokoro. Pata iara nare not tiweri, tiweri, nano tio robo erane. Ara nare not tiweri robo tiweri ran. Pa keseni weiti, keseni weiti meni sina ramas nare. Keseni weiti ni we me kana tiweri rapo. Arokoro. Kochek iara kena wia, tefe. Waseni na ika kena repwi kana, re namara, awa reni. Oh, se pano na repwi kana na tiweri lo. Na tiweri lo. Maria waseni, Maria. Ware repwe sako, repwe sako, repwe sako fiti eta sasi ko. Ina. Repwe sako cheki, cheki fengeni kichika ye nei jeta kangana. Sawas. Wiwing. Thank you, Nechen. Thank you, thank you, Nechen. But I like the, I like the face, you know. But I like the face is so worthy. Nga mesini. Nga mesini karadin. Awacha. Box two karam. Box two ke pone puku puku pwe chena pengoruk naki. Oh, ye pone sendiri kewe box mana. No sapa mo upu ver YouTube wemen. No sutera war YouTube wo pucheko pause. Chan. Ana ningeni kewe chon war YouTube ka afkin na war YouTube. Aware. Oh shit. Ina kichima na. Nasty Moses me tus chaiwa kapongeni kewe bibisi. Nue. Kiso buato re. Ei, kurumiti miti. Kurumiti mita kamma. Kurumiti mita kamma tawa. Awakan. Ka chicha kurumiti. Bikara usuk usuk. Echek toro ika kusubean. Kuri, ai, ai, kusoso. Seme para na, na tiweri lo. Nasty Moses pwira fakkun ruanu lo kara. Na tiweri lo. Oh, ramakiro. Watira teke pire, kisi tiwere.